Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмг Таңһчиг усар тетклһн федеральн цутхлңгин һол оньгт бәәнә. Номтнрин тоолврар, аһарин кемҗән эн зун җилин өрәл күртл өсхмн. Ноха сарин чилгч күртл һаң халун 11 регионмудар, тер дунд Хальмгт болхмн гисн тоолврарн таңһчин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Мана региона куратор, йиртмҗин көрңгин болн экологин министр Александр Козловин темдглсәр, Северин болн Дальний Востокин һолмудын усн икдхмн. Өмн үзгт болхла, Теңг һолын ор эргцд усн баһрхмн. Хальмгт усн баһрлһн икдхмн. Эн хагсу бәәдлд белдвр кеҗ, ус залх хол тосхх кергтә болҗана. Михаил Владимировичин даалһврар Хальмгт тосхлтын техническ шинҗллт кегдҗәнә. Энүг төгссн хөөн тер кемднь тосхлт эклхмн гиҗ федеральн министр темдглв. Өдгә цагт йиртмҗд болҗах хүврлтд болн аһарин дулана кемҗән өөдлҗ йовх бәәдлиг тоод авх кергтә. Эн хүврлтсиг өдр бүрин җирһлд, тер дунд тосхлтын болн ясврин көдлмшт керглх кергтә гиҗ, давулҗах көдлмшин ик чинриг Әрәсән президент Владимир Путин темдглв. Таңһчин правительствин ахлач Гиляна Босхомджиева Хальмгт улсин зөвәр үүлддг уполномоченн Валерий Чубла харһв. Харһлтын орлцачнр 2022-гч җил омбудсмена иргнмүдин зөв болн йос харсч давулсн үүлдврин докладар күүндвр давулв. Давсн җил 400 эрлһс орҗ ирв. Энүнә дунд социальн харслтын болн иргнмүдин зәрм категорин социальн теткврин, тер тоод цергин дуудврар йовсн улсин эрлһс 50 һар процент тогтав. Бәәрн авх зөв күцәлһнә эрлһс 14 үлү процент, эрүл-менд харлһна болн эмчин дөң авлһна эрлһс 5 һар процент болв. Валерий Чубин темдглсәр, региона омбудсмена икәр олзлдг үүлдвр гиҗ государственн йосна коллегиальн болн координационн органа көдлмшт орлцлһн болҗана. Хамдан көдлмш давулҗ, олн зүсн халхар нормативн зөвин актмудын туст давулҗах көдлмш таңһчд ясрх гиҗ премьер тоолврарн медүлв. Хальмгт җилин инфляц Әрәсәд цуһараһаснь баһ болв. Әрәсән банкин барин церглтин зәңглсәр, така сарин инфляц 2,6 процент тогтав. Региона инфляцд җилин эклцәс авн арслң мөңгн кимдрсн болн хулд кедг йовдл икдсн бәәдл нилчән күргв. Цуг иргнмүд сән хаалһта болх зөвтә. Хәрлцх плиткс, өндр биш бордюр, хаалһин темдгүд — цуг эн тоотс эрмдгтә улсин җирһлин чинрт болн әәмшг уга бәәдлд туслна. Сән таалта хаалһс энд бәәх улст күргҗәх таал болсн деерән әмтн бәәх һазрин делгрлтд дөң болна. Элстин көгшдүдин болн эрмдгтә улсин интернат герин һардач хотл балһсна хаалһс хәләҗ, тәвҗәх некврлә эдн ирлцдг әлүгәг шалһв. Хамдан мана үүдәгч баг бас һарч йовсмн. Ясврин көдлмш давулсн хөөн хаалһс болн тротуармуд әәмшг уга болсн деерән медәтә, эрмдгтә улст, бичкдүдиг коляскт зөөҗ йовх әмтнд таалта болх зөвтә. Иим күцл тәвҗ, яһҗ хаалһс некврлә ирлцдгиг медхәр, одахн Радонежскин болн Рокчинскин нертә уульнцар хаалһсин мониторинг давулгдв. Хаалһ цуг улст таалта болх зөвтә. Әәмшг уга өөдән чинртә хаалһс келн улсин төсвин күцәҗәх нег кергнь. Эрмдгтә улс эн хаалһар таалтаһар йовх арһ бас авх зөвтә. Эн шин асфальт, герл, темдгүд болсн деерән пандус, өндр биш бордюрмуд, хәрлцдг плиткс, ә өгдг светоформуд бас тоолгдна. Мана эрлһс государств тоот авсн өөдән чинртә йовдл. Подрядчик болхла, цуг күцәхиг болн келсиг оньглҗана. Александр Команджаевин келсәр, Рокчинскин уульнцд зәрм һазрар бордюриг невчк маштрулх кергтә. Бәрмт бас дуту болҗана. Зурад таңһчин цуг хаалһсиг автоҗолачнрин болн йовһн улст әәмшг уга кех кергтә. Эн бәәдл инфраструктур бүрдәхд болн хаалһин зокал күцәхд нилчән күргхмн. Чимдән Таля, Конана Алтана, Ушана Чир, «Таңһчин өдр». «Этникин зөөр» буйнч седклин концерт Элстд давв. Энүнд шишлң гиичнр Игорь Тальков көвүнь болн Индин дууч Биту Малик орлцхав. Игорь Тальков эцкиннь болн эврән үүдәсн дуд дуулв. Индәс ирсн гиич болхла, Хальмгин әмтиг эврә сойлла таньлдулв. Концертин седвәрч «Этникин зөөр» үндсни үүлдврин цутхлңгин элч, дууч болн шүлгч Иринжан Кулгазн нилчәр давв. Ирсн улс таңһчин гиичнриг бүләнәр тосв. Ода сүл зәңг. Өмн федеральн округин грэпплинг спортар давсн ик марһанд Хальмгин бөкчнр 10 алтн медальмуд шүүҗ авв. Марһан Адыгей Республикин Майкоп балһснд давв. Цуг медаль шүүҗ авсн спортсменмуд «Стрела Элиста» клубин сурһмҗлачнр болв. Ноха сарин чилгчәр спортсменмуд Суздаль балһснд давх Әрәсән первенствин марһанд ЮФО-н болн Хальмгин нер харсхмн. Дәкәд болхла, давсн дөрлдәнд мана спортсменмуд хойр цаһан мөңгн болн хойр күрл медальмуд шүүҗ авцхав. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.